Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд Җаһанянҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков «Бидн хамдан» нарт-делкән волонтермудын форумин орлцачнрла харһв. Буйнч седклтә, баһ наста улсла давсн харһлт соньн болв. Сул кевәр седвәртә, зөрмг болн билгтә баһчудла болсн харһлт таңһчин делгрлтин зурад туста болх. Бидн цуһар эврә дурар дөң болдг седвәр олнд юуһарн тустаһинь медҗәнәвидн гиҗ санҗанав. Күн болһн эн сурврт эврә хәрүтә болх. Болв миниһәр болхла, эн керг кеҗәх улс түрүнд бийән тевчдг күн болҗана. Тана цаһан седкләсн, сән дурарн кеҗәх тоот сән керг. Эн тоот бийән медх болн олн әмтнә седкл авлһд дөң болна. Эн учрар бидн бийдән шин туста эв-арһ олҗ авнавидн гисн тоолврарн таңһчин Толһач хувалцв. Дәкәд болхла, орн-нутгин һардврт эн җисә дөңнҗәхд ханлт өргв. Җил ирвәс Хальмгт волонтермудын то өсәд йовна. Мана һазрас 18 миңһн үлү улс эн тоод орв. Харһлтын чилгчәр җисәнә орлцачнр Хальмгин кадров резервин тоод түрүн болҗ орх арһта гиҗ харһлтыг региона Толһач товчлв. Хальмг Таңһчин делгрлтин көрң дарани аш диглв. Көрңгин директор Андрей Сангаджи-Горяев үг авч, учреждень 2020-гч җилин һаха сарин 8-лә региона правительствин таңһчин социально-экономическ делгрлтин шишлң зураһар бүрдәгдсмн. Өдгә цагт 40 көдлдг орм бүрдәгдв. Дәкәд 84 орм региона предприятьмүдлә тогтасн займин бооцаһар бүрдәгдхмн. Сүл то-дигәр инвестицин хамцу то 149 сай арслң мөңгн болв. Андрей Сангаджи-Горяев Хальмгин Таңһчин делгрлтин көрңлә бооца бәрсн производств заав. Көрңгүр ирсн эврән үүлддг арһлач, юридическ ахлач, эс гиҗ ик организац болһнла көдлмш салу давулдг учрар ашнь сән болҗана. Дәкәд болхла, көрң арһлачнрт бачм сурврмудар селвг өгнә. Тер дунд лизингин бооцаһар субсидь авч, авансов мөңг даах төрәр өгчәх таал тосхлтын болн селәнә предприятьмүдт сән. Дәкәд болхла, арһлачнр җилин 1-әс авн 3 процент займ авч чадҗана гиҗ Андрей Сангаджи-Горяев темдглв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Элст балһсна администрацин ахлач Дмитрий Трапезников 7-гч микрорайонд тосхгдҗах скейт-паркин тосхлтын чилгчд нерәдсн сүүр көдлмш давҗах ормд давулв. Подрядчикин келсәр, эндр өдр тәәз өмн плиткс углһна көдлмш төгсәҗәнә. Энд баһ архитектурн кегдлмүд болн төмр хаша тәвгдҗәнә. Мөр үздг орм болн бадм цецг архитектурн композиц кегдхмн. Шин җилин һацур мод тәвдг орм бас белглҗәнә. Хәләврин хөөн муниципалитетин һардач көдлмшиг шулун кеҗ, ахр кемд хашалһна көдлмш төгсәх күцл тәвв. Дәкәд болхла, герлин бахнс харлһна көдлмш кегдхмн. Элстин прокуратур бәәрн күн эдлсн газин мөңгиг икәр тоолв гисн эрлһ шинҗлв. Эзнә зөвд орсн күүкд күн өмн үлдсн өр өгтн гисн неквр авв. Болв шинҗллтин ашар эн тоод өмн бәәсн эзн өңгрсн цагас авн күүкд күн зөөрин эзн болтл давсн цаг тоолгдсн болҗ һарв гиҗ шинҗллт диглв. Городовиковин нертә Хальмгин ик сурһульд ораторин эрдмд нерәдгдсн сурһуль давҗана. Немр сурһулин зураһин соңсачнр болҗ журналистика болн энүнлә ирлцдг эрдмин оютнр болҗана. Ут тоодан курс 40 час давхмн. Энүнә өрәлнь дамшлтын, өрәлнь лекц болхмн. Курсиг сурһулин заведенин көдләчнр, таңһчин, талдан регионмудын, Москван болн Санкт-Петербургин олна политическ үүлдәчнр давулҗана. Иим сурһуль хойрдад болҗана. Эн җил энд 15 оютнр сурчана. Цуг эдн авсн медрл көдлмшт болн талдан чигн халхар кергтә болх гиҗ тоолгдҗана. Тадн «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Ойрат-Аренд Әрәсән Герой Баатр Гиндеев баһчудла «Диалог на равных» даңцалһна клубт харһлт давулв. Сурһульчнр болн оютнр бичкн цагин, сурһулин болн цергә цаган соньмсв. Тогтсн эпидемиологическ бәәдл му болсн учрар керг-үүлдвр офлайн форматар давв. Харһлтын чилгчәр Гиндеев иим керг-үүлдврмүд ик чинртә гиҗ темдглв. Ода спортын туск зәңг. Санкт-Петербургт секәтә марһан бииһин спортар давв. Энүнд Әрәсән 11 регионмудас, дөрвн орн-нутгудас 406 орлцачнр ирв. Дөрлдәнә ашар Хальмгас одсн Ангелина Могилева болн Анатолий Корниенко 12-15 наста биичнрин дунд негдгч орм эзлв. Тренер Оксана Кострикина келсәр, эн биичнр кесг дәкҗ олн марһана дииләчнр болсмн. Сән белдвр күцәҗ, багшнрин келсиг тоодан авч, баһчуд тәвсн күцл күцч, зарһчнрин седкл авлв. Бииһин спортд эдн эк-эцкин селвгәр ирсмн. Давсн җилмүдин эргцд бииһин эрдм сәәнәр дасч авсмн. Түрүн өдрәс авн мадниг бииһин кев-бәәдл соньмсулҗ, энүг сәәнәр дасх седкл авлла гиҗ биичнр келнә. «Җилин тренер» болн «Әрәсән рекорд» янзар Хоңһр Уладаев диилвр бәрв. Московск областин Серпухов балһснд давсн тренермүдин семинарт Москваһас, Ессентуки балһснас, Владимирас, Московск, Тульск областьмудас, Хальмг Таңһчас болн Татарстанас 20 һар күн орлцв. Семинарин йовудт җилин марһана аш диглгдв. Мана таңһчас орлцсн таңһчин федерацин президент Хоңһр Уладаев бәәшңг 90 маршрутт 106 цег 66 үзүлсн үзмҗ сән гисн тоод орв. Дәкәд болхла, җилин йовудт федерацин спортсменмүд Уладаевин һардврт сән үзмҗ бәрҗ йовсмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһий.